Te ibe ama dangu PJ Chakmar studio, ei ittun gai di ai Huro Teng, Sugoro Teng, Sagolo Teng gan. Dol age. Dol keyboard loye ba. Hi keyboard loye? Ekkana music bajibatte tare hom mane mui. CDK 500. Dol age do iya ta setup an. Recommendation ta. Iye. Dangu Hiramoy Chakma, he? Ibe sagol, pesa dosse. Acha, mui olode mane ibe mane 100, mane 130 mane BPM rayon de. Beat per minute de. Ode. Te mane judi gan bana gele patte, patte beat to hinge bana nai. Te jemon ikko mane tak, tak, tak guri bajobe, jemon. Mane acha. Thik age. Te ibe ikko olode mane music mane to gan no guri mane bana nai. Jemon ikko speaker mile re, ibe do nobo. Tor iye bo, hi-hat di gomo. Acha. Oi, bai, juri go. Ei. Acha, se guri ai do. Ibe nobo, piano sibe. Tor aro ek guri laibo. Singi mane beat bananne ai. Ek guri beat bananne. Tate gana lo mila pore hintu mane iyot aro mane ek guri pai diya je. Tui jodi onno mane hi-hat dile, acha. Jen do sini ek guri pai diya, tor mi ibe. Clap, mane iye ude. Clap, clap. Snare age. Mane mui ole ibe lo sotto mane jo mane iyot, Iyot. Aro balokkani age mane jontro montro oi. Acha, acha. De, thik age. De, dol oye setup an, PJ Chakma, Peter Chakma. Aya, hidu ai, dangu. Ekka introduce guri dong. Hello. Ebe olode ama dangu PJ, PJ olode Peter Chakma, behind the scene. Ami mane actor actress ide, te tare lak pelong, bahut gom lage, bahut huji olong. Juju, moro hub gom lage. He. First time tare lagot peyong. Huro teng, te huro tengo tar supari diye kuno mui mone gorong. Sugoro teng, sagolo teng, bek sebe. Oka, oka. Thik age. He. Te mui ekkena 2 minute somoy loi niloi dangure ekka request gocchong, ekko diyan mane ekko gan gedi battiya mane. Wah, bari gom lakke, bari gom lakke. Te Rube Ronge sibe ekkena gebe, Rube Ronge. Wah, patturu turu, bari gom lakke, bebo lok ekdom live song gom lakke. Te indi ama dangu witness elo, dangu Supen Chakma aro dangu Hiramoy Chakma tara dijon. Te ikkunu mor Tripura trip ses oli, ikkunu jebongoi bel Kanchanpurtun ikkunu ami jebongoi. Te bahut bahut dhonyobad. Thik age? Aro lak pabong. Patturu turu, ar bekkunore tata, gom thakko. Gome thakko, sabuk ucho sa hodok hottor te sunilo bahut gom lagilo. Actually, hono preparation nei, mane, adik guri dayo ecche, mane, surprise de hora hoide aije. Esanot hono preparation nol, adik guri oye, te ekkana jadi mukke guri age, jadi mukke guri lor di debo esanot di. Jai hok, je aja gorong, bekkunottun gom lakke. Te bahut gom lakke idu ene, Kanchanpurian last stop, ikkunu Dharmanagar jelloi. Te tar poredi Agartala, tar poredi Guwahati, tar poredi Darjeeling, Kolkata, Delhi, Rajasthan. Wow. Bahut lamba road, bye, yeah, bye. Bye. Thik age, tata, tata. Dega obo aro, ne? Thik age, dega obo. Thik age, tata. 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 Berechi da aro. Thik age, berem mi. Chakma adam, puro pottan dol age idu. Dol gocchon. Iyani puro Chakma adam do oi. Kanchanpur. Iyan, iyan hi adam? Undi Bodu adam. Iyan hi adam? Iyan Srirampur noi. Srirampur noi, Santipur. Santipur se mujungedi Sriram. Mane, iyan olode mane. Acha. Iyan to Santipur judo, iyan olode. Hanjonpuro Santipur. Hanjonpuro Santipur iyan olode. Acha, iyan Santipur. Mane, iyan Santipur olode. Uyo bando da jagani. Dol age, dol age. Acha, acha. Sriram. Priyongkar dagi, do dagi, naji lakho. Hai. Ten tere ten, ten tere ten. Naji lakho. O gabuchi. Wah, pura field indi four. Ebo fisheries. Santipur adamo bidire dol guri iye gocchon. Ba. Indi belan dubelloi, Tripurat bel dubelloi, gom lager. Aro hoi fisheries. O bhai. Dangu. Miyer palong. Dada guri hoyto parer. Ekkena channel lo, subscribe guri, channel lo bola bol diba. Jidukku ei video etton bekkun share guriba, bekkun subscribe guriba mo torobottun. Ene Tripura hulleun, je nahi ago, bari gom lakke, mane Tripura an dol age, bahut monot pocche, puro hobar nei. Mizoramano dol age, jeno bang hintu hor bang dol age, aro Arunachalano dol age. Tar mane Chakmaun je lucky agi ami, je jidu agi, gome agi, suge thebo. Aja gorong bekkune mili juli bekkune thei pari para, music videos bani pari para, se pari para. Mojang mojang comment no hoccho, bar bar tomare hom. Jani tumi bore no oba, hi bar bar se odani to, karon ami nije lobe de do mane. Bar bar nije lobe, tai jani nahi gom jinisani bar bar hode se hono problem nai. Thik age? Tai bahut gom lagilo bhai, mane lobe la tumi ekdom. Dangu, aro bahut hoda nile aro, patturu turu. Aro bere bere diya da. Aro bere miya. Hamakkai gurinei bere mi, bahut gom lagiyan memories hamakkai gurinei monot thebo ekdom. Jabot Tripura jong sang puro gom lage bere generation to generation. Mo khoji bekkunore hoi jem buro ayo mane. E memoriesani mane tara share guri thakle de. Gondasora jokke amun October. Sekkene hamakkai gurinei aro kolla. Sekke chesta gurim hintu Gondasora amon tangani guri monot pocche hile mor. Te jekke pai bakke ekku laibar chesta gurim. Ei jagagan bile Horoisora. Te degongotte be bolok bana mon muro indi. Be Tripura indi ei jagaganit. Te amo bagan se pilung. Hattulo bagan, hola bagan, mon muro, bana mon mon. Te gorani age hintu ekka laga laga gurinei Chakma adam age. Ei indi jar, mui ole redot jei no parim jar indi. Emon puro jar. Te indi sela so indi ghor age, Chakma ghor, Chakma mile so jadon. Ar ekko Chakma guro ejer. Ei eso tari. Trainot bujilong ei last momentot, ekkunu Dharmanagartun je level Agartala. Te mo loge age dangu Supen.